جیکب آباد ءَ پیٹرولیم مصنوعات ءِ نیاد ءَ گیشی ہلاپ، جماعت اسلامی ءِ نیمگ ءَ چہ زہرشانی درشان کنگ بیتگ۔ زہرشانی کنوکاں ڈی سی چوک ءَ مچی برجم داشتگ، حکومت ءِ ہلاپ نعرہ و گام جتگ۔ زہرشانی کنوکاں گوشتگ پیٹرولیم مصنوعات ءَ گیشی مہلوک ءِ سرا ظلمے۔ جیکب آباد ءَ پیٹرولیم مصنوعات ءِ نیاد ءَ گیشی ہلاپ، جماعت اسلامی ءِ نیمگ ءَ چہ زہرشانی درشان کنگ بیتگ۔ زہرشانی کنوکاں ڈی سی چوک ءَ مچی برجم داشتگ، حکومت ءِ ہلاپ نعرہ و گام جتگ۔ زہرشانی کنوکاں گوشتگ پیٹرولیم مصنوعات ءَ گیشی مہلوک ءِ سرا ظلمے۔ گیشیں تفصیل دیگ ءَ ایں بشیر بلوچ۔ جی بشیر۔ جی بالکل مدیہ، وفاق حکومت طرفا کہ استیں پیٹرول قیمتانی تہا بے تحاشا اضافہ کنگ کہ استیں خلاف وختی جیکب آباد ءَ ہم دے جماعت اسلامی طرفا کہ استیں یک ریلی زہرشانی کنگ بیثہ، ہما کہ استیں شہر ءِ مختلف دگ ءِ دمگانی بیانا کہ استیں ہما پریس کلب ءَ پجسگا آہاں حکومت خلاف کہ استیں شدید نعرے بازی کنانا آہاں ہمے گوشگا اے کہ استیں اکھریں مزنیں کہ استیں پاکستان تاریخ ءَ ہم کدیں دے ہمکریں مزنیں کہ استیں پیمانہ تہا کہ استیں پیٹرول قیمتانی تہا اضافہ نہ کنگ بیثہ۔ آئی ہمے گوشگا ہمے پیٹرول قیمتانی تہا اضافہ وجہی کہ استیں غریب مسکین لاچاریں مخلوق ءِ کہ استیں ہما کمر بوریں تو اشتش روزمرہ استعمال کنگ وارو شیاں کہ استیں قیمتانی تہا بے تحاشا اضافہ بیرو، ہمائی وجہی کہ استیں ہمے روزمرہ کمائینگ وارو مردمان کہ استیں ہما زندگی گوازینگ دے استیں ہما مزنیں کہ استیں جنجالان دیم دیغے کفی۔ اگاں اکھریں مزنیں کہ استیں مہنگائی ءَ ایں آ پیٹرول قیمتانی تہا وعدہ گوں ہواری ءَ اناں مہنگائی گیش بیرو۔ آئی ہمے گوشگا ہمے کہ استیں وفاق حکومت ءِ ناکامی ءَ جنین آئی ہمے گوشگا اے اکھریں مزنیں کہ استیں اضافہ ما کہ استیں کدیں دے ہمے قابل قبول کہ استیں نہ کنوں۔ مئے کہ استیں آئی ہمے گوشگا جماعت اسلامی طرفا کہ استیں ہمے پھیلیں پاکستان ہم کہ استیں ہمے قیمتانی وعد خلاف کہ استیں یک مزنیں کہ استیں اسٹرائیک ہرانگ بی۔ جی مدیہ۔ بہت بہت شکریہ۔